डोकरो जुलम करी मिल्यो यार। एक धोती लीरा जतरी जमीन है, ने आखो कुटम यहाँ ज पड़्यो रे यार। दूसरा ना काई काम हम करवा नी देने री। म्हारा बा देखेगा तो केगा हेड़ा फट रहा है। हूँ फाड़ू भले यो एक मत बात। हेड़ा फाड़ लाकू, अरे म्हारे हरक थोड़क तो यहाँ आई गयो यार, दिमाग खराब कर लाकी। तेरी बाई रानी सोरा री, यो आज फेर कई खटकरम करे। तू रुक तो आज। अरे, कई है यो? हें, कई? यो कई कर रो तू? अरे कई कोनी, यो तो थोड़ो कई है के खोदा खोदी करी ने, ने हरी कुकर नु पिलो विलो करी ने पीत करांगा, पड़त पड़ी देगा यार, घर रा क्यों तू? अच्छा, तो फिर वो वहीं अपनी वाली जगह में से करो। हें? अपनी वाली जगह में से करो, यहाँ और जरूरत नी। हाँ, तो अपने अपनी जगह में ज कर रिया नी। वो दिखे देखा अपनी तो। ए, वां उदी जगह थारी। वां उदी जगह म्हारी। अरे तू देख तो, हेड़ा फाड़ा फाड़ी कर जे मत, नी थारा काना फाड़ लाकू। अरे बा, अलग वो, हूँ कई रियो थाणी उम्र रो लिहाज कर रो कई। तो एक पावड़ा में नी, खब्बा ने मार दूं हाँ, अलग वो। ये मार बोर का हमजी पेली कण का यार। ए, देख तो तू। कई देखूं? अगर अणी पग थी मैं आगे गयो, फाड़तो फाड़तो, तो हड़का भांग लाकू। अरे मूं कहूँ पग अलग कर लो। कई? नी तो कई करेगा तू? ले तो एक ज रह जाएगा, यूं। अरे। अरे यार, तू मान ले यार, मत कर। हाँ, तो कई करोगा थे? एक लाल री सीसी लगाड़ू। सब याद आवे तू के जमीन चां थी थी। अरे, क्वार्टर वार्टर री धमकियां और किने दीजो, अलग वो यां थी। देखो बा, मूं कई कह रो हूँ। हाँ। देखो, कह रो हूँ उम्र थाणी घणी वई गई। ने क्यां खब्बो तो देवाई गई नी? तो आदू गांव तो थाना में, ने आदू अस्पताल में मिलेगा। हाँ। तो अणी सारू यो है, निकल लो यहाँ थी। नहीं तो पावड़ा हो, इधर जगह और अब सैल है। अलग वो। अरे यार, तू मने हमजी कई रो यार। कई हमजू थाने? तू फाड़ता ही जा रो हेड़ा। म्हारी जगह फाड़नी पड़ेगा, कई पड़त ज राखू कई। अरे थे अलग वो यार, अलग वो, पावड़ा वावड़ा देवाई जागा, हट। दिमाग खराब कर लाक्यो यार। अरे बा, मूं कई रो माथे पड़ जाओगा, हाँ। बैठो। दिमाग खराब करे। मान ले यार, मत कर यार, हेड़ा फाड़ा फाड़ी। तने समझाड़ तो मैं। अरे बा, मूं कई रो हूँ, मानी लो यार, थे अलग वो नी यार। थाणो कोई काम नी है, बूढ़ा ठाड़ा अलग वो यार थे। अरे यार। ए, पावड़ो, अलग वो थे। अरे तू पावड़ो की बता रो रे। अरे अलग वई जाओ यार, मोस्टर पांती उड़ा होगा। ध्यान राखू, एक में सांगू, हाँ। कई, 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 अरे, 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 तो अलग है। बस, बस, कई भाई, कोई। अरे, कौन है तू? अरे, अरे, अलग वई जाए, तो थारे देवाई जागा और। हाँ, तू क्या था? अरे, अरे, लड़ो मत, लड़ो मत। अरे, ओए, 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 बस, बस। बस, बस करो यार। ओए, ओए। अरे, बा, छोड़ो यार, कई कर रिया। तू अलग हट जा। अरे, ओए। यो कई है यार, बा। अरे यार, यो कई है यार, वरना फालतू में लड़ी का इतरा थे दोई। बा यार, थाने तो उम्र होई गया, हमें तो हुदरो यार थे। उम्र में यहाँ लड़ाई कराना आई गया। कौन है भाई, तू कौन है? मने नी ओळखी रिया थे। हाँ, नी ओळखी रिया, कौन है तू? बहुत की जगह नपवा रहो हूँ मूं। बहुत पुरानो आदमी हूँ, मने नी ओळखी रिया थे। हाँ, इन सब माला में। हाँ, कई, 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 बाटा माला में कई? अरे, सब माला में ने। दादा, देखो, ये जमीन म्हारी यहाँ शुरू वई री के नी वई री। हाँ, सही कह रहा बात है, थानी जमीन यहाँ थी है। सही कह रहा भाई। क्या तेरी जमीन शुरू? अरे, कोनी, कोनी, मजाक कर रो मूं तो। आया, आया। हाँ, हाँ। वहाँ तक है कोनी मेरी जमीन? हाँ, सही कह रहा। वां उदी बा थारी जमीन, वहाँ ठेठ वां उदी जमीन है। आया तो तू, आया, आया। कई है? हाँ, तो देखा, चां थी मेरी जमीन। अरे बा, मूं यूं करो तो सही कह रहा। थानी जमीन यां उदी है। यां उदी नी, यां उदी थानी जमीन, डरो मत, आखरी जगह थानी। हाँ। भाई। क्यां उदी है म्हारी जमीन? अरे यार दादा, मूं मजाक कर रो। थानी जमीन वां उदी है, ठेठ, डरो मत थे। हाँ, वां उदी है थानी जमीन ठेठ। हाँ, शाबाश। अब आ यार। अब बता, तेरी जमीन चां थी है? अरे नी नी बा, थे सही कह रहा, थानी जमीन यां उदी है ठेठ, डरो मत, मूं थाने अंडे। सही कह रहा। हाँ, आयो। कई है? हाँ? क्यां उदी है हमारी जमीन? थानी जमीन? हाँ, सही कह रहा है यार, वां उदी है थानी जमीन। वां उदी। सही कह रहे थे। वां उदी है। सही कह रहे थे। समझा। ओ बा, हमजी जाओ, वां उदी है जमीन, कह दूं नी एक बार में, वां उदी है जमीन, सही कह रहे थे। दादा, बस, मूं तो वियो ही तो अंटे, मने कई नी कई है। लड़ो थे, थाने लठ मार लड़ो, भड़ो, मने कई मतलब ही कोनी है, कई है यो। ले पावड़ो। वां तक है थारी जगह, फाड़ ले। अरे नी नी बा, थानी जगह यां तक है। अरे कोनी कोनी, वां तक है। अरे नी नी, यां तक है, फाड़ ले। अरे पण थारी जगह वां तक है री। लड़वा थी कई वे यार। कई वे लड़वा थी, चालो घर, साला ने नी फाड़नी साला री का। वां ठुका दे री।